Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Надежда Бушенева. Ме казьтышта, ті верманныд пырӧдчыны сёрниӧ, гижны ассьыныд юалӧмъяс миян гӧсьтлы ВКонтакте «Юрган» лист бокын да WhatsApp-ын, номерыс телеэкран вылын. А сылы, коді тшӧкыдджыка гижӧ, ми Выль во водзын козьналам толстовка, сэні гижӧма «Ми тані олам». Талун миян студияын гӧсьт Сыктывдін районса Ыбса библиотекаӧн веськӧдлысь Марина Геннадьевна Коллегова. Чолӧм, Марина Геннадьевна. Бур лун. Ті вӧлінныд нин миян студияын да, медводз ме режиссёркӧд дасьтім, да, тіянкӧд дасьтім видео, гашкӧ, сійӧ видеосӧ первой видзӧдам. Несется шар воздушный. Так, шар уже готов у нас практически, высоко над землей. Так, весь город как на блюде. Тут у нас будет город такой. Растянулся под ним, и маленькие люди, садитесь, полетим. Так, какие у нас получились люди? Давайте посмотрим. Так, значит, один, это что у него такое? Карман? Да. Карман, так. Цветок перенесем туда. Дерево чуть опустим. Так, давай яблоки помести, как будто бы они упали под дерево. Так, сейчас чуть поднимем. Так, вот. Да. Блин, что-то двинулся. Так. Так, Марина Геннадьевна, висьтыштӧй, пожалуйста, кодъяс тайӧ татшӧмъясыс и мый найӧ вӧчӧны? Тайӧ миян библиотекаын уджалӧ кружок, сійӧс шусьӧ «Мультстудия Качасин», и ми уже нёльӧд во нин вӧчамӧй ичӧтик мультфильмъяс. И миян дорӧ волӧны челядь, а тайӧ вӧлі том мортыс, тайӧ миян Ыбса школаын учитель, шуӧны сійӧс Тимофей Константинович Адамсон, и сійӧ тоже пырӧдчис миян уджӧ, сылы вывті ёна кажитчӧ нуӧдны тайӧ кружоксӧ, и челядькӧд занимайтчӧ, каждӧй недель миян занятие. А уна во нин сійӧ нуӧдӧ тайӧ кружоксӧ? Сійӧ нуӧдӧ мӧдӧд во. Мӧд во нин, да? Да. А сыӧдз коді? А сыӧдз вӧлі Татьяна Фёдоровна Маринкевич, сійӧ миян уджалӧ тоже школаын. Ӧні сійӧ миян завуч. И вот. И ӧні тайӧ том мортыслы вичмис зонпосникӧд уджавны. Да. Висьтал, пожалуйста, тайӧ ставыс, ті шуинныд, ми сёрнитлім нин, президентскӧй грантъяс вылӧ. Фонд культурных инициатив грант вылӧ вӧчӧма, да, ставыс. Кутшӧм тайӧ грант? Вот тайӧ мультстудияыс миян артмис, ми вот нёль во сайын ми участвуйтім конкурсын. Тайӧ вӧлі республиканскӧй конкурс. Сійӧс паніс министерство образования, и ми сійӧс выиграйтім. И миян лоис мультстудия «Качасин». И миян первой вӧлі фотокамера, ноутбук, но и штатив. И вот ми фотокамера вылӧ вӧлі снимайтамӧй мультфильмъяссӧ, а колян во ми участвуйтімӧй, пырӧдчимӧй конкурсӧ, рочӧн кӧ шуны, «Гранты главы Республики Коми на развитие гражданского общества». Ми гижимӧй проект, кодӧс шуимӧй «Детский познавательный клуб Ыбознайки». И вот тайӧ проект кузяс ми босьтімӧй прямо настоящий мультипликационный станок. И ӧні миян эм асланымлӧн мультстанок, кӧні ми вӧчамӧй мультфильмъяс. Буретш, тайӧ станокыс ӧні вот кадрын вӧлі. Да, вӧлі сійӧ, да. Миян, ну, прямо вывті любӧ сы вылын уджавнысӧ. Ми велӧдчим, сэні эм специальнӧй программа, да, коді отсалӧ вӧчны мультфильмъяссӧ. А челядьыслы вот, кыдзи вот тайӧ зонпосниыс локтісны, найлы кыдзкӧ этшаникӧн, этшаникӧн сеталанныд информация, или вот челядьлы всё-таки кӧсйысьӧ ведь ӧдйӧджык? Да, вот тайӧ мультфильмыс вот, ӧні ми сентябрын, миян ӧні выль челядь локтісны мультстудияас. И ми тадзи думайтам, мед ми ӧтик мультфильм, мед ми целас 30 секунд, но ми вӧчамӧй ӧтикӧс, ӧдйӧ, мед челядьыс аддзисны. Ӧти лунӧн? Ӧти лунӧн, да, ӧти лунӧн, медым челядьыс аддзисны, Мый налӧн артмис. Да, мый наяслӧн артмис. Мый наяслы вӧлі интереснӧ мӧдысь кежлӧ локны, и ми чайтам, мый наяслы вывті ёна кажитчис. Весиг то ӧтик зонкаыслӧн киыс гипсын. Ки, да, сылӧн чегӧма чуньыс, но сійӧ всё равно шуис, ме кӧсъя волыны, и прямо и локтіс, ме гӧр чуйми, но вот отсасис, кыдзи мый вермис, отсасис. То есть колӧ талунъя кадӧ челядьлы не сӧмын лыддьысьны библиотекаын, да, а колӧ мыйӧнкӧ кыскыны нӧшта. Ме чайта, мый да, потому что миян небӧгъяс, конечно, эмӧсь, но челядьлы окота и, шуам, и интернетын пукавны, да, а сідзжӧ ведь миян библиотекаын эм 3D и 4D книгаяс, небӧгъяс, и наяслы сійӧ тоже вывті интереснӧ, кор вот наяслӧн вот лист бок вывсьыс, например, петӧны, шуам, динозавръяс, да, и ветлӧдлӧны библиотека пасьталас, наяслы вывті долыд, ная ворсӧны. И тайӧ ставыс тшӧтш гижӧма грантъяс вылӧ? Да, да. Тайӧ ставсӧ ті тшӧтш босьтінныд грантъяс вылӧ? Ставыс грантъяс вылӧ. Тайӧ миян вӧлі колян во, вот тайӧ детский познавательный клуб «Ыбознайки», ми уджалім дзонь велӧдчан во, миян вӧлі сентябрсянь май тӧлысьӧдз, вот тайӧ таво май тӧлысьӧдз, и ми дзонь во вӧчалім наяскӧд опытъяс, и сійӧ опытъяссӧ разбирайтім, потому что миян библиотекаын уджалӧ ещӧ Светлана Алексеевна Доронина, коді нэмсӧ уджаліс Ыбса школаын и нуӧдіс физика урокъяс, сійӧ ставсӧ гӧгӧрвоӧ, сійӧ петкӧдлӧ опытъяссӧ и объясняйтӧ, и мем кажитчӧ, тайӧ челядьыслы вывті отсӧг да велӧдчынысӧ, и ная ведь посниӧсь, а коркӧ и физика лоас, шуам, сизимӧд классын, и наяслы уже нин интереснӧ лоас. И гашкӧ тайӧ буретш, тайӧ зонпосниясыс коркӧ лоасны, гашкӧ, туялысьяс, и физикаысь, И химия, и химияысь, химия опытъяс петкӧдлам. Мед челядьлы вӧлі сӧмын, шуам, мед ная пырӧдчисны эз сӧмын книгаясӧн, да, тӧдмалны сэтысь, но мед ная сэтчӧдз пырӧдчытӧдзыс, гашкӧ, радейтны заводитісны сыӧдз нин физикасӧ да химиясӧ. Да, и миян, например, вот эм книгаяс, коді, шуам, вот кутшӧмкӧ 3D, сэтшӧм книга «Анатомия». И миян даже челядьыс волӧны, учительыс вайліс урок вылӧ, шуам, анатомия урок вылӧ, кӧні сійӧ, шуам, мортыслысь вот сійӧ скелетсӧ, да, ная вермисны видзӧдны, потому что сійӧ, ная жӧ как бы чеччӧны мыйкӧ сійӧ лист бок вывсьыс, да. И тоже, мем кажитчӧ, интерес, шуам, кровеносный система, да, ная вот велӧдісны урок вылас, и ная уже видзӧдлӧны, да, малый круг кровообращения, большой круг. Мем кажитчӧ, наяслы вывті интереснӧ. А вот ті шуинныд, мый ставсӧ, мый ті вот грантъяс вылӧ босьтінныд, тайӧ ставсӧ сэсся водзӧ уджӧ тшӧтш пыртанныд, да? Да, да. Вот тайӧ, например, вот тайӧ мультстудияыс, ми жӧ босьтім республиканскӧй, сэсся миян сійӧ уджыс муніс, муніс, и миян жӧ вӧлі ещӧ на и проект «Православная инициатива» конкурссянь, сэні ми тоже используйтім тайӧ мультстудиясӧ. А вот колян во ми уже велалім сійӧ мультфильмъяссӧ вӧчны, да, и ми босьтім вот мультипликационный станок, шуам, вот гранты главы вӧлі, да. Да, ми, или, шуам, вот получитім ноутбук, и сійӧ ноутбуксӧ ми век проектсянь проектӧ используйтам. Медым сійӧ ставыс водзӧ уджаліс. Да. Медым челядьыслы вӧлі тшӧтш интереснӧ, сы вӧсна мый тайӧс тшӧтш позьӧ босьтны, мӧд проектӧ сюйны. Да, да. И дзик мӧд боксянь сійӧс нин челядьсӧ тшӧтш кыскыны кутшӧмкӧ выль проектъясӧ, да? Да. Ага. А вот, гашкӧ, миянлы режиссёр нӧшта на петкӧдлас ӧтик буретш ролик, мультфильм, и сэсся водзӧ на сёрнитам. Олісны-вылісны пӧль да пӧч. Ӧтчыд найӧ мунісны вӧрӧ чӧд вотны. На дорӧ локтіс пон да кутіс бӧрдны. Босьтӧй менӧ гортаныд. Кытчӧ ми тэнӧ босьтам? Ме тіянлы горт кута видзны. Котралі ме, котралі, некод эз босьт. Вӧлі менам кӧкъямыс кок, да котралігад нёльсӧ вошті, ӧні менам сӧмын нёль кок. Кута котравны, нӧшта кык кок вошта. Кык кок кольӧ, ме кула. Жаль лои пӧль-пӧчлы понйыс, да босьтісны сійӧс гортаныс. Со и ӧні пон нёль кока да видзӧ мортлысь керка. А висьтыштӧй, пожалуйста, вот татӧн тшӧтш вӧчӧма мультфильм, да? Дженьыдик сэтшӧм. Кыдзи вообще челядьыс заводитӧны уджавны, кыдзи тайӧ уджас пырӧдчӧны? Найӧ асьныс или ті налы вӧзъянныд ставсӧ? Ну, вот ми первой бӧръямӧй кутшӧмкӧ, шуам, висьт, неыджыд висьт, да. Мый ми кутамӧй, кутшӧм миянлы мый кажитчас, ми сійӧ висьтсӧ лыддям, ми сійӧс разберитам, ми босьтамӧй персонажъяссӧ, да. Сэсся сёрнитам. А кыдзи, например, сэні кӧ просто детинка или, ну, шуам, зонка или нывка, ми сэсся сёрнитам. А кыдзи найӧ кутасны, кутшӧмӧсь найӧ лоасны? Шуам, платтьӧа, гача, да, кузь юрсиа, дженьыд юрсиа. Вот тадзи сёрнитам. Определитім. Сэсся диалогъяссӧ гижам. Коді мый шуис, да? Коді мый шуас. Мед асьныс вӧзйӧны. Да, да. Вот, кыдзи, коді мый шуас, кыдзи сійӧ кутасны, шуам, вот, кадрас, ну, ветлӧдлыны сійӧ найӧ кутасны. Мый кутасны вӧчны. Да, вот тайӧ ставсӧ ми сёрнитам. Мый найӧ кутасны вӧчны. Сэсся ми, например, миян мультфильмъясыс эмӧсь и пластилинысь, а эм и бумагаысь. Если кӧ бумагаысь, то ми или асьным рисуйтам, или интернетысь корсям, да, сійӧс распечатывайтам, вундалам. Если сійӧ пластилиновӧй, то ми сэсся пуксямӧй, лепитамӧй, да, ставсӧ вӧчамӧй, кыдзи мый сійӧ лоас. И медся бӧр, вот, снимайтны сійӧс, сійӧ этша кадыс. А вот татшӧм вот готовитчан кадыс вот сійӧ кузьджык, дырджык даже лоас. То есть лыддьыны, дасьтысьны, да? Да. И тайӧ уджас найӧ асьныс пырӧдчӧны. Найӧ, да. Медым, ну, найӧ тшӧтш налы вӧлі. И найӧ тӧдӧны нин. Вот мый найӧ кутасны талун вӧчны, шуам. Найӧ уже нин тӧдӧны. Мый талун вот кутамӧй, шуам, лепитны, или талун кутамӧй снимайтны. А коркӧ и локтас кад, медым мыйкӧ озвучивайтны. Найӧ уже тӧдӧны. Сэсся найӧ ӧта-мӧд костас бӧрйӧны, коді кутас сёрнитны, коді кутас озвучивайтны. Сэсся мукӧддырйи оз сразу артмы, дак и куимысь, и нёльысь. Выльысь мыйкӧ либӧ лепитанныд, либӧ рисуйтанныд, вӧчанныд, да? Но миян озвучивай... мыйкӧ вот. Медым сёрнитісны персонажъясыс, вот миян сійӧ дырджык мыйлакӧ артмӧ. Сы вӧсна мый тайӧ ведь колӧ бура сёрнитны, бура висьтавны, тайӧ торъя удж. Тайӧ торъя удж. Сэсся вот найӧ кутасны вот озвучивайтны, серамыс кутас петны, да кӧнкӧ серӧктасны, сэсся бара выльпӧв ставсӧ колӧ вӧчны. Да. И дерт жӧ, тайӧ уджас, кор найӧ пырӧдчӧны, найӧ нин мукӧд челядьсӧ тшӧтш кыскӧны аскӧдыс, вот шуӧны, вот тайӧ меным сэтшӧма кажитчис, тайӧ челядьсӧ кыскӧ библиотекаӧ нӧшта мукӧдсӧ. Но, да, овлӧ и сідзи, мый кодӧскӧ вайӧны, шуам, подругасӧ, да, вед вайӧны. Сэсся ми ӧд участвуйтам и конкурсъясын, и ми сэні, даже медводдза местаяс миянлы сетӧны, и наяслы тоже сійӧ вывті любӧ, потому что сетасны диплом, сертификат, например, может, ещӧ кутшӧмкӧ подарок, и наяслы тайӧ вывті ёна кажитчӧ. То есть найӧ аддзӧны, мый наяслӧн мультфильмъясыс кодлыкӧ кажитчӧ, кодлыкӧ колана. Налы быть колӧ тӧдны, мый найӧ колана удж вӧчӧны. Да. Сы вӧсна мый проектӧ кӧ пырӧдчисны, кагалы колӧ результат. Да, да. Тайӧ збыль тадзи? Да, збыль. Но тайӧ вот результат вотӧдзыс ті накӧд и лыддьысянныд, да? Вот ме аддзылі фотографияяс вылын. И пукалӧны зэв уна зонтӧ. Да, да, лыддьысям. И найӧ вот найӧ радейтӧны, особенно коді вот посни классъясын велӧдчӧны, найӧ радейтӧны, кор наяслы лыддян кутшӧмкӧ небӧг. А бӧръя проектъясысь, гашкӧ, кодӧс ті босьтінныд ӧні, гашкӧ, висьтыштанныд? Но ме верма висьтавны вот литературнӧй, миян вӧлі. Тіян вот «Деревенские миры», ті шуинныд, да? Сӧмын на, сӧмын на верминныд. Тайӧ миян «Деревенские миры писателей Владимира Безносикова и Василия Белова». Тайӧ миян медбӧръя проект, кодӧс ми выиграйтім. Тайӧс ми проектсӧ гижимӧй и сетімӧй Президентский фонд культурных инициатив конкурсӧ. Ми пройдитім, и ми ӧні дзонь во, ми ӧні только заводитам тайӧ проект кузяс уджавны, тайӧ гырысьджык босьтам ми класс, шуам, вот витӧд, квайтӧд, да, 11-ӧд классӧдз челядьсӧ, ми кутам ми наяскӧд тӧдмасьны гижӧдъяскӧд, вот кодъяс гижисны деревня йылысь, и роч гижысьяскӧд, и коми гижысьяскӧд, шуам, Владимир Безносиковкӧд, или, шуам, вот Василий Беловлысь кутам ми лыддьыны, Астафьевлысь, Шукшинлысь. Тайӧ буретш кутшӧмкӧ ыджыд пас кежлӧ ті дасьтінныд тайӧ проектсӧ. Да, потому что, шуам, вот ми жӧ шуим, «Деревенские миры писателей Владимира Безносикова и Василия Белова». А таво декабрь тӧлысьын Владимир Безносиковлы тырис эськӧ 95 во. И миян библиотека новлӧ сылысь нимсӧ, и миян Владимир Иванович нэмсӧ оліс Ыб сиктын, а Василий Беловлы, тайӧ Вологдаысь гижысь, сылы эськӧ бы таво тырис 90 во. Тайӧ сэтшӧм тшупӧда пасъяс, да, и сы вӧсна тайӧ проектыс зэв колана и мед челядь тӧдісны ассьыным гижысьясӧс и роч гижысьясӧс и кӧсйисны найӧс лыддьыны, да? Да. Сёрнитам на водзӧ, а миянлы шуӧны, миян ӧні лоӧ неыджыд реклама. Тайӧ «Ми тані олам» уджтас, ми водзӧ сёрнитам Марина Геннадьевна Колеговакӧд. Марина Геннадьевна, вот сёрнитім проект йылысь, да, «Деревенские миры». Мый тайӧ проектас лоӧ вӧчӧма? Вот дзонь во ті кутанныд уджалны, ми шуим нин, да, тайӧ йылысь? Ми кутамӧй уджалны велӧдчан во, миян тайӧ проектыс кутас мунны юнь помӧдз. И ми кутамӧй челядькӧд лыддьыны вот небӧгъяс, коді сиӧма миян мыйкӧ сиктъяс, сиктса олысьяс йылысь. И сідзжӧ ми Ыбӧ корамӧй миян коми гижысьясӧс, и ме чайта, мый найӧ декабрь тӧлысьын найӧ воласны миян Ыбса библиотекаӧ. Кодӧс планируйтӧма корны? Но ми эськӧ ёна кӧсъямӧй Алексей Поповӧс, сійӧ миян уже нин воліс, сійӧ сэтшӧм бура сёрнитӧ челядьыскӧд, сійӧ кужӧ. Меным сійӧ вывті ёна кажитчӧ, ми кӧсъямӧй корлыны Афанасьеваӧс, мед сійӧ висьталас Дуда платье йылысь, тоже меным вывті ёна кажитчӧ. Но вот видзӧдлам, коді локтасны, ми ставсӧ радӧсь. Но найӧ кӧсйысисны нин? Ті найӧкӧд сёрнитчинныд нин? Пока эг на сёрнитчы, но мем кажитчӧ, мый найӧ оз откажитны. Некор найӧ оз откажитлыны, и мем кажитчӧ, мый оз откажитны. И вот ми дзонь во, вот та учебнӧй велӧдчан во ми кутамӧй лыддьыны тайӧ небӧгъяссӧ челядькӧд. Ми вӧчамӧй тоже мультфильм, ми вӧчамӧй буктрейлеръяс. Мый тайӧ буктрейлер? Сійӧ реклама книги, тайӧ рочӧн кӧ шуны, да. Вот. Челядьыс лыддясны и кутасны снимайтны ичӧтик неыджыд видеороликъяс, кыдз кутасны советуйтны тайӧ книгасӧ лыддьыны тоже челядьлы. Мукӧд челядьлы. Мукӧд челядьлы. Висьталасны сэтӧн ассьыныс сьӧлӧм кылӧмъяс, мый налы кажитчис, мый эз, или нӧшта ещӧ мыйкӧ. Мый векджык челядь висьталӧны вот татшӧм буктрейлерас? Но, мый йылысь. И кажитчис эз. И сідзжӧ ми кутамӧй вӧчны сэтшӧм интерактивнӧй викторинаяс. Медым, например, найӧ лыддисны кутшӧмкӧ, ну, вещь, да, и вӧчасны викторина, и сійӧ миян лоас интернетын, медым остальнӧй челядьыс тоже вермисны ответитны. И пырӧдчыны тайӧ викторинаӧ, да, и кутшӧмкӧ козинъяс. Но видзӧдлам, да, видзӧдлам и козинъяс. Мед челядьлы вӧлі мыйысь, шуам, да? Да, найӧслы тоже ведь вывті любӧ. Да, вот миян козинъяссӧ мый. Хоть ичӧтик? Да, ми век вӧчам, например, ручка, блокнот. Сійӧ век нин колана. Но и вот, и ми ещӧ и думайтам, мый ми юнь тӧлысьӧ ветлам Вологда, тайӧ вот музейяс. Ми нин уже договоритчим, миянӧс виччысьӧны, сідзи шуам. И вот ми виччысям юнь тӧлысь. А кодъяс сэтчӧ мунасны тайӧ? Кутшӧмкӧ вермысьяс, либӧ кӧсйысьяс, либӧ? А вот видзӧдлам, коді мунас, ме думайта, коді кутас участвуйтны медся ёна тайӧ проектас, сійӧс и бӧръям. А уна места? 14. 14, абу этша, да? А нӧшта кӧсйи вот висьтавны, тіян нӧшта на ведь эм, вот ме тӧда, зэв уна проект ті гижанныд, литературнӧй ликбез. Да, тайӧ миян проект. Авторы «Серебряного века» спешат на помощь. Тайӧ проектыс, но, сэтшӧма вӧлі аслым колӧ. Сы вӧсна мый ме радейта тайӧ «Серебряный век»-сӧ, да, и ме гижи, мый проект. Тадзи шуим: литературный ликбез, авторы «Серебряного века» спешат на помощь. И сетімӧй Президентский фонд культурных инициатив конкурсӧ. И тоже ми вермимӧй, и ми ӧні уджалам тайӧ проект кузяс. Ми нуӧдам мероприятиеяс, да, челядькӧд. Ми ветлам школаӧ, школасьыс волӧны библиотекаӧ, и ми висьталам, шуам, Саша Чёрный йылысь, Даниил Хармс йылысь, Владимир Маяковский йылысь. А ӧні миян октябрь кӧкъямысӧд лунӧ ми кутамӧй сёрнитны Марина Цветаева йылысь. А гожӧмнас ми челядькӧд ветлімӧй Москваӧ, и ветлім тайӧ вот музей, тайӧ проект кузяс, ми ветлімӧй музейясӧ. Ми ветлімӧй музейясӧ, коді сиӧма вот тайӧ «Серебряный веклы», шуам. Ми ветлімӧй музей, Есенин нима музейӧ, ветлімӧй Маяковский нима музейӧ, Марина Цветаева нима музейӧ. И миянлы тайӧ вывті ёна кажитчис, а медся ёна кажитчис, кыдз ми ветлімӧй Анна Ахматова нима библиотекаӧ. Тайӧ смарт-библиотека, тайӧ вывті ыджыд библиотека. И миянлы найӧ висьталісны Анна Ахматова йылысь, сылӧн творчество йылысь. И нуӧдісны миянкӧд даже ворсӧм. Но миянлы ёна кажитчис. Мый челядьӧс медся ёна чуймӧдіс, вот найӧ ветлӧдлісны уна тіянкӧд? Уна ыджыд группа вӧлі тайӧ? Тоже 14 морт. Но ми ветлӧдлам сизимӧнсӧ гырысь и сизим челядь. Вот ми босьтімӧй Ыбысь челядь, коді вот, ну, участвуйтӧны миян проектъясын, да, кодъясӧс мам-батьыс лэдзисны бара жӧ. Но мем кажется, наяслы ёна кажитчис. А мый чуймӧдіс медся ёна, мый, гашкӧ, медся ёна колис памятьын? Юксисны асланыс? Да, ёна кажитчис наяслы Владимир Маяковский нима музейын. Вӧлі вывті ёна жар, и миянлы экскурсоводыс шуӧ: пуксьӧй, водӧй, куйлӧй, А ме кута висьтасьны. А ме кута висьтасьны. И вот сійӧ сэтшӧм интереснӧя висьталіс миянлы, да. Мем кажется, и вот ёна кажитчис ещӧ Ахматова нима библиотекаын. Но сійӧ сэтшӧм библиотека, но ставыс эм наяслӧн, но мыйыс только абу: и небӧгъяс, и оборудование, и наяслӧн концертнӧй зал, и кино вӧчан кутшӧмкӧ зал. И вот тая ахматовскӧй альбом, а медся ёна кажитчис комикс-центрыс, да, ная лэдзӧны даже асьныс комиксъяс, но наяслӧн петіс, например, комикс Анна Ахматовалы сиӧм, комикс Гумилёвлы. И дзик ӧні неважӧн петіс наяслӧн комикс Маяковскийлы сиӧм. Тая выль татшӧм тренд, шуам, рочӧн, да? Петны, ой, вӧчны комиксъяс. Да, и ми вот казялімӧй, мый даже вот челядь, шуам, коді оз ёна лыддьысьны, ная комиксъястӧ всё равно видлалӧны и лыддьӧны. А мыйын гусяторйыс комиксланысь кӧ? А вот мем кажется, ведь комиксъясыс не только, шуам, вот кутшӧмкӧ персонаж, мультикъяс кузя, да, кино кузя, а эм ведь сэтшӧм комиксъяс, кодъяс, например, учебник кодъяс, да, шуам, но отсӧг челядьлы, шуам, эм, ме ачым чуйми, мый сэтшӧм комиксъяс эмӧсь, шуам, биология йылысь, алгебра, физика, химия, и ставыс тая лэдзӧма комиксъясын. И мем кажется, челядьыслы тая позьӧ колӧ видзӧдлыны, медым наяслӧн вӧлі интерес велӧдчыны. Кор серпасалӧма, серпасыс лӧсьыдджык видзӧдныс, челядьлы любӧджык сэтчӧ пырӧдчыныс, да? Да. Сы вӧсна мый кор серпас кагаыс аддзӧ, сылӧн лоӧ ыджыдджык кӧсйӧм, да, сэтчӧ пырӧдчыныс, сійӧс видзӧдлыны, и мыйсӧ сэні гижӧма, да, мыйсӧ тан висьталӧны геройяс. Да, медся, да. И Ахматовалы сиӧм татшӧм тшӧтш комикс. Наяслӧн комикс-центр, сійӧ, наверно, медся ыджыд миян, колӧкӧ, и Россия пасьтаын медся ыджыд сэтшӧм комикс-центр, кӧні чукӧртӧма но вывті уна комиксъясыс. Всякӧйыс. Быд возраст вылӧ. Гашкӧ, коми комикс тшӧтш позяс вӧчны кутшӧмкӧ. Ме думайта, мый позьӧ. Челядьыскӧд сы вӧсна мый эм челядь, коді даже Ыбын миян вӧлӧмкӧ, ме видлывлі, ог тӧда, миян вӧлӧмкӧ даже Ыбын эм челядь, нывкаяс, кодъяс рисуйтӧны комиксъяс. Налы кажитчӧ. Да, ная вот гортас мыйкӧ рисуйтӧны лист вылӧ, кытчӧкӧ пуктӧны, а вот позьӧ петкӧдлыны, да. И коми комикс, мем кажется, ми позьӧ вӧчны. Позьӧ вӧчны, да. Да. А вот буретш комиӧн жӧ ӧні ті пуктанныд нӧшта ӧти проект серти, да, нӧшта тая, кутшӧм, висьтыштан, «Лыддьысям комиӧн» проект, да? «Лыддьысям комиӧн», тая миян проект, таяс ми проектсӧ гижимӧй Сыктывдінса библиотекаяссянь. Уна библиотека? Куим библиотека ми ӧтувтчим, тая миян шӧр детскӧй, челядьлы библиотека, та коді Выльгортын. Ӧні миян сійӧ библиотека новлӧ Сергей Михалковлысь нимсӧ, сэсся Лӧзымса библиотека и Ыбса библиотека. Миян лоис проект, кодӧс ми гижим «Лыддьысям комиӧн», и пырӧдчим тая президентскӧй фонд культурных инициатив конкурсӧ. Да, сэтчӧ, да. И ми тоже сэні босьтімӧй сійӧс, вермимӧй сэні, и ми ӧні уджаламӧй вот тая проект кузяас тоже. Ми лыддьысям, ми вӧчимӧй сэтшӧм, шуам, ну, рочӧн кӧ шуны, клубъяс, да, библиотекаас, кытчӧ бы волісны и челядь, и мамъясыс, и ӧтлаын медым лыддьыны. И ми лыддямӧй коми гижысьясӧс. И ми ӧні пуктамӧй кукольнӧй спектакльяс. Коми кыв вылын. И миян ӧні октябрь тӧлысьын лоас конкурс, конкурс-смотр кукольных спектаклей. А челядь бать-мамъяскӧд дасьтӧны некымын спектакль, но сэсся лоӧ ордйысьӧм сяма. Да, медым кӧть ӧтик спектакльӧн, и вот ми кутамӧй, ну, ордйысьны, ӧта-мӧд костын, сійӧ вот куим библиотекаас, кодлӧн медся бур. Ну вот видзӧдлам. Тіян библиотекаӧ воасны. А вот видзӧдлам, ми вот думайтамӧй, может, ми сійӧс гижамӧй, да, и интернетын. Интернетӧ пуктам, медым вӧлі кӧ, шуам, онлайн, да, или кыдзкӧ вот. Ну, мед видзӧдісны видео. Видеороликъяс, может, снимайтам, да, сідзи пуктамӧй. И медым быдӧн вермис видзӧдлыны. Видзӧдлыны. И сэсся голосуйтны. Ми сійӧс тоже сёрнитімӧй, даже, может быть, вӧчамӧй татшӧм голосование. Сы вӧсна мый тая лоас кутшӧм ёнджыка гӧгӧрвоана, сы вӧсна мый уна йӧз вермасны голосуйтны, да, оз сӧмын ас йӧз, шуам, да, но и мукӧдъяс, кодъяс видзӧдӧны, да. Но миян сідзжӧ лоас и жюри. Ми таӧн тоже сёрнитім сы йылысь, миян лоас жюри, коді тоже кутас видзӧдны. А уна вообще проект вонас ті гижанныд, абу кӧ гусятор тая? А, ну, абу. Но проект, ну, квайт. Но мыйта конкурс. Вот фонд президентских грантов, миян каждый во, да, кыкысь во. Шуам, президентский фонд культурных инициатив, гранты главы, сэсся ведь районный конкурсъяс эмӧсь. Ну, вит-квайт. И мыйта ті верманныд вонас? Ну вот артмӧ тіян босьтны. Он вермы век быд конкурсын вермыны. Мукӧд конкурсас, например, он вермы. Вот. Оз пыр артмы босьтны. Оз пыр. Оз пыр, да. А уна во нин ті вообще гижан тайӧ проектъяс артмӧ? Ну, тайӧ, наверно, витӧд во. А сьӧкыдджык вӧлі водзас или вот ӧні? Сьӧкыдджык мӧвпыштны выльторсӧ. Ӧні. Сы вӧсна мый унаӧн пырӧдчӧны конкурсъясас, и шуам, ми жӧ сэні балъяс чукӧртам, медым вӧліны балъяс, и век ёнджык и ёнджык йӧз гижӧны проектъясӧ, ну, кыдз шуны, вот качество век вылынджык, шуам, проектъясас. Йӧзыс кутісны бурджыка тайӧс вӧчны. Да, да. Кутісны кывкутӧмӧнджык матыстчыны тайӧ удж дорас, да? Но и ті тшӧтш быдманныд. Ті тшӧтш гӧгӧрвоанныд, мый позьӧ вӧчны, мый интереснӧй позьӧ вӧчны, да? Вот ті шуанныд, тіян нӧшта на кутшӧмкӧ мӧвпъяс эмӧсь, кутшӧм мӧвпъяс. Ну да. И век, ми век видзӧдам вебинаръяс. Шуам, да, сэні век... Велӧдчанныд. Велӧдчам, ну, сэ дзик. Сэ, наверно, каждый тӧлысь ме видзӧда кутшӧмкӧ вебинаръяс, кодъясӧс вот тайӧ грантодательясыс на петкӧдлӧны интернетын, ме сэтчӧ гижсям. А ӧні ме лӧсьӧда мый проект, тайӧ фонд президентских грантов, да, ӧні, потому что муна тайӧ ме ТОС-сянь, ТОС вичко дорсянь, сы вӧсна мый ме... Он сӧмын библиотекасянь. Да, но и ТОС-сянь, сы вӧсна мый ме сэні юрнуӧда тайӧ ТОС-ас. И ме тайӧ конкурс, миян проектыс кутас шуны «Читать, помнить, знать», и тайӧ сиӧма Ыджыд тышлы. Ыджыд тышлы, да. Медым челядьыс лыддисны небӧгъяс, коді сиӧма вот тайӧ ыджыд тышлы. И тайӧ миян тоже лоасны и лыддьысьӧмъяс, и кутшӧмкӧ конкурсъяс, и тоже мультфильмъяс кутамӧй вӧчны. Но мед челядьыслы вӧлі интереснӧ вот лыддьыны тайӧ йылысь, мед найӧ эз вунӧдны. А кор грантъясӧ гижанныд, этша кад колис, тулысын, тайӧ арын, ставныс разнӧй кадӧ? Ставныс разнӧй кадӧ, видзӧда мый кыдзи найӧ, вот ӧні вот арнас, вот уна, да, лоас ӧні вот фонд президентских грантов, да, 17 октября найӧ помалӧны, сэсся ме надея кута мый 20 октября, Нӧшта на. Нӧшта лоас мӧд конкурс, сэтчӧ на пырӧдчыны думайтам ми. Ті некор он лэдзӧй ки и век пырӧдчанныд выль конкурсӧ, мыйла? Дженьыдика, гашкӧ. Ну, вот, миян ведь овлӧ, мый вот проектсӧ гижан, и он вермы, и он прӧйдит. И вот сэсся проектсӧ видзӧдан, уже кӧні ошибка тані вермис лоны, выль пӧв бара бергӧдан, выльысь гижан. И всё-таки коркӧ сэсся и мыйкалан на и победитан. Но интереснӧ, потому что интереснӧ овнысӧ. И кӧсйысьӧ мед челядь. И да, и верстьӧяс. И мед челядь, шуам, вот, кыдзи, мед найӧ тоже тӧдісны, мый вот кутшӧм бур небӧг. Миян уна проект — тайӧ небӧг йылысь, да? И мед найӧ челядьыс аддзисны, мый кутшӧм мича небӧгъяс эмӧсь, да? Мый тані найӧ гижӧны, мый позьӧ вот и мультстудия, и мый 3D книга, и мый вот очки виртуальной реальности, а миян ыпса библиотекаын ӧні куим штука нин эм. Вот. Так что мед челядь волӧны тіян библиотекаӧ век жӧ. Зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд, висьталінныд асланыд проектъяс йылысь, и гашкӧ, мый йӧзыс тшӧтш кутасны гижны проектъяс и пырӧдчыны, и лыддьысьны кутасны. А ме казьтышта, ми сёрнитім Сыктывдін районса ыпса библиотекаӧн веськӧдлысь Марина Геннадьевна Колеговакӧд. Видзӧдӧй «Ми тані олам» уджтас, аски бара лоӧ выль тема да выль гӧсьт, а миян эфир помасис, ме янсӧдча да сиа сӧмын став бурсӧ.